Juthai. Ang duha live phaidu. Lugurao nailai. And comment re comment. Friends thai ra nang wait. YouTube nai. Ang. Ang live phaiba khe. Comment re comment. Comment koro. Sob sining sining holo. Hajaba hau chibo live phailai jadu. Gini ja gini. Comment re comment. Era lo do trading dikho. নাহলে যে doer বাবু। ওই, বন্ধুগুলা কই? কেউ নাইনি? তা হইছে, অনলাইন নাইনি বন্ধুগুলা? অনলাইন নাই। Online la dong la nai du, notification nai bela. Hi दोस्तों, आज मैं लाइव आया हूँ इसलिए कि सारा मेरे फ्रेंड्स मुझे कुछ ना कुछ कमेंट पे कुछ बताए। ओए, इधर गिरे। हाँ? किधर है? Ding, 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 ding. Left arrow bang ya. Oh, si giri langla ko dole. Live thanglai jalo. Ang thangla. Ang thangla kan. Hausi phai bin ka able nang he babu. आ जाओ, आ जाओ, सारा के सारा आ जाओ भाई। Game hapla? Ha? Hapla? Not game. Hajaba, oh jaba la. Thangmin langla. Ebar chole time sumbai ba thangla bole selo. अच्छा। Laikha. ये है पकौड़ी। खाना चाहोगे तो आ जाना। ओ। Laya de. Kharab jana screen le jau phala. हाँ, इधर मैं रख दिया। Toga dia baba. Nai phening bu, nujoma. Pokora jilaba, dukana khamlaba. Jing de thau biyam, jing pokora. Comment khlai de, lugurao comment. Uli fiskla busi isi pulis dalam sefer bertolak sini dene. Ini dulu apa tuh itu? Ya. Ini dulu apa? Korak hobi. Comment ya los bo. Like करो, comment करो दोस्तों, भाइयों और बहनों। Itu beda, Bang. Apa saya? Dulu bisa. Push lapat pula. Ha. Push lapat na bun garka. Praha. Phara thamat. Dua para dan para thamat, dua, dua. Hazat samhang. Ini pura sumana khamba na. Acha. Miyan sim busi hagra hapdu da wite. Sumathu. Ha? Para sama lagi baku ya. Kalau bukan lewat main. Hei. Ini kenapa sabka? Sih, minggu main ini sih. Gidir dong. Sausintep nai beli jadu. Wan sintep dong boro. Bisalan hari ini dalam film sama. Sosok pula dia. Aslında pura uçman çıkıp ay. Dari onu tanıdım ben.